Enemies ahead! Enemy down! Enemy! Help! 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 Enemies ahead! I need. Thank you. Thank you. Thank you. I got supplies. Thank you. Marked a location. I got supplies. Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! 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 Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Marked a location. Enemy! Help! Enemy! Help! Help! Enemy! Enemy down! Watch out! Enemy! Enemy! I need consumables. I need consumables. यार, हेल्थ किट है किसी के पास? यार, हेल्थ किट है किसी के पास?